प्रदीप, नर्भस जुइ मते नि, नर्भस जुइ मते। सानो नर्भस जुइ नि अब। जितु क्या बाबा। मोबाइल थेल। एवं काल समाशील सदान्द भोजन होला, नेवाः होला, सितुसोला। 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 आता ताने हो। जस्तो से प्रदीप त एक्साइटेड ज्याझ्वः। याकनं मनि, याकनं मनि। ओ त ढेर सले। जिथला जन्तिले का। वज्रवाराही पञ्चमुखी अत्यन्ता एवं काल समाशील सदान्द। खबरै अनलाइन भर्या जुन सा। प्रदीप, भौजी त सुसं लिमलाना थन सले क्यामेराम्यान। ए, फोटो बांलाक नि अले। अले। कहिले ज्यानी सिरेकले। लेवाल नापसने। ख्वाः बछि वल रुगा ताले नि। प्रदीप, प्रदीप। त्यो त मुसुक्क परेको नि। नेटवर्क के छ प्रदीप? छिला, छिला। भाइ, छि उखें खिचें। छि थन तक क्यामेरा यंके बले ठ्याक्कै की का। झासँ, उकी झासँ। समर्थ स्वस्ति प्रभु दा, बुद्ध स्वस्ति देवा ससस्का स्वस्ति सर्वाणि भूतानि सर्वकालं सन्तु भव। बुद्ध पुण्यानुभावेन देवतानां मतेन च यो यो अर्थ। स्वस्ति भो बुद्ध मार्गे, स्वस्ति प्रजापते सुत, स्वस्ति रात्रौ, स्वस्ति दिवा। आधो। ए, का, का, लागा दु, लागा दु, गो। ए, का, प्रदीप, स्माइल प्लीज, स्माइल प्लीज, गो ले। न्ह्यः नं मखुत। पछि जासिरला नि। स्माइल प्लीज, गो। न्ह्यः नं मखुत प्रदीप सन। प्रदीप, न्हिले न्ह्यः बढी। ला थर्र खाने जं प्रदीप यो। स्माइल प्लीज, ए प्रदीप, गो। याये माल कि भचा च्वय् ल्ह्वना, एक याये माल का। मखु, च्वय् ल्ह्वना, ठ्याक्क क्वय् स्वकेगु का, क्यामेरा क्वय् स्वकेगु। अझ च्वय् ल्ह्वना कि, व गायब जुइसा कि भचा सफा जुइ का। ओ! आ, क्या ढंग चाहन्छ प्रदीप का? केवलं परिसिद्ध परिसिद्ध परिवसात। अरे बिस्तारै नि। हथाय् चाये मते हानं। अरे गयो हथाय् चाये मते सर। बिस्तारी बिस्तारी। का का का। बिस्तारी या बिस्तारी का। काम सिधा खोज्नु। का टेम होला स प्रदीप स हथाय् चाउ स। दिदी। बिस्तारी। ताली, ताली, हान, का, हान, ताली, ताली, का। बिस्तारी नि, बिस्तारी। बच्चा न्ह्यान साल गर, गुरु। प्रदीप। ए, गयो, स्लो जो, प्रदीप। अथे प्रदीप ला नर्भसै जू खः। मंगल धुन, मंगल। प्रदीप हरा जान्छ सालकाम प्रदीप, अझ मिले मजू नि। गन, अन त्वःते मया, का, का। ओ, का, का, अझ, अझ। प्रदीप, बुढाउन पेटले। का, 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 बिस्तारी नि। त लाजको थुखे क्यनादिसँ, अक्का। भचा किटक छेउ ला र। औ, लाग वइ दे। लाग वइ दे। अक्का भचा प्रदीप चाहिँ कान्छी औँला त तिउंगा चन्द। अंगु, अंगु थुखे क्यनादिसँ। अक्का, हा, ठ्यान दिस। न्यन चौं खने म्यो। थुखे स्वयादिसँ। निमा, निमा ठिक का। स्माइल, स्माइल या ले, ठिक छ न। उ न्यकु मान्छे छिप्टा सुया न पक्ष खनिला। ते ढंगु, ते ढंगुले सो। गाना सुने। गाना सुने। स्लो मोसन, स्लो मोसन। बिस्तारै, बिस्तारै, हथाय् चाये मते। का, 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 का। बिस्तारी, बिस्तारी, बिस्तारी। ओ, ओ, का। जिल हो। भाइ, ध्यान छ। मान्छे दिने न। ए, यो को जुल धकाः मान्छे दिने न। ओ, प्रदीप, आठो कम्प्लिट प्रेम जिउ गला। का थाले पैसे याना। नि, नि। ओ, प्रदीप, का, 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 बिस्तारै, बिस्तारै। लोन किसो? भत्ता नि न्याक, न्याक। ओ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जो लिपा आफै तैगा। थुखे, थुखे जक क्यना ब्यु। थुखे ला ठेके याना ब्यु। का, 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 प्रदीप, का, धर्म क्या? हमेशा या मजो। साबु याला, साबु। प्रदीप। क्या? ठेक, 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 क्यना बेटा? ठेक, ठेक। ला ठेके या। अब ठेक। आ, बोले निकाय में जो खःला प्रदीप। खने मदु। अपो डोडो लगा ना। एक यहाँ कोने याये माल का। कति त चिरो हुन्छ क्या प्रदीप। ना होला। लोना होला तो। निकाय उन्होंने तो गांव से जाता हूँ। ओके ओके जाछौँ ओके। थर्र खायेके मते प्रदीप। प्रदीप। ल्हाः थर्र खायेके मते प्रदीप। बिस्तारी, बिस्तारी, बिस्तारी हो। बिस्तारी हो, का, प्रदीप। अझ हानं। का, छकः चौले गागा चाहिँ। खाले नै इगा चाहिँ नि हान त। होली, होली, होली। होली त गागा हान सम्झे चाहिँ नि। माने, कुन बाजं थाहा? ख्वालय् त गई इगल गा प्रदीप। होली सम्झे जोगी त प्रदीप। एक्सन, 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 एक्सन। ल, अझ गर। ओ, म्युजिक ह्याक्दाले बाजा, बाजा था ले। आ, बाजा था, था, था। ओ, प्रदीप, मालो दा, मालो दा। गादा दा, गादा दा, प्रदीप। मालो या मुझे। मालो या मागा। ओ, प्रदीप। का, नकतिनि मंगल रे, का, नकतिनि या, वया ला। का, या, मंगल। हानं छु? हानं छु? अंगु न्ह्याके बाकी जो। नकतिनि आ, कुन बिते धासन, धासन का बिते धासन। हुर्दै मखन जाउँ का ना, चल्छि। हुर्दै वाला। उबा खान पिछे जासं पिछे। गुरुबारा मन्त्र ओए। मन्त्र ब्वं मगा थे जाउँ। मुभिले आवाज को बोला तो, हुर्दै मखन गा ना। गइ याक नले। हुर्दै।